छोरा पीरिया, ए उठे रे, लॉकडाउन खुली गयो है। अरे, मांडा शादी में कतरी पामणा बुलाई सका। ए, ढोल वाला की मांग बढ़ी है, उठी जा तू। अरे, ई मांडा रही है 8-10 दिन का और करे तो रे बके। अरे हाँ जीसा, उठी जाऊँ मु तो। अरे, ढोल की हई तो आवा दो मारे पा, वरना हई के बजावा चल जाऊं कई। हई आगे तो उठी जाऊं मु तो टेम पे। टेम पे उठी ने दुकान पे बो के, तो ग्राहक आवे के। थी पड़िया रहोगा तो ग्राहक तक मेरा आवे कई। कायो बादशाह, अरे पीरू ढोल वाला को घर योज है कई? हाँ, यो को योज है। कहियो, क्या बजाना ढोल, कशा काम का पामणा हो? एक मिनट बादशाह रुको, मु फोन पे बात करवा दो। हेलो, हाँ शंभू, अरे मु किरो, तू किरो तो के पीरियो तो जवान सोरो है। अरे यो तो 90 साल को यार, यो कोई ढोल वजाएगा यार। अरे दूसरो बता दो तुम, मारे न जमे यार यो। यो कोई गाबड़ में ढोल टांगी गया तो गाबड़ नमी जाएगा अणकी तो। ओ पामणा, मु पीरियो कोनी, मु तो पीरिया वो बैजी हूँ। पीरियो तो अंदर हाल तो हुत्तो, वो तो नींदी नी खुली वणकी तो। अरे मु थोड़ी ढोल वजाऊं कई। अरे अंदर सोरा बुलाऊं मु, डबो थी पामणा। थाने पूछ्यो न तास्यो कई कोनी, खाली घर पूछ्यो थाने। पीरिया को रियो से मु थोड़ी पीरियो हूँ कई। बुलाऊं मु। अच्छा, थाके नाना को नाम पीरियो है, मु थाके समझयो बादशाह। कई बात कोनी, बुलाओ वणे। अरे, हमारे भाई को मांडो है ने, होकाण सोरा वनोरी में नासेगा। जो हऊ थोड़ो ताजा आदमी सावे ढोल वारो, जो 5-10 घंटा लगातार वजी सके। ए पीरिया, अरे ना पामणा थी बात कर ले, थारे ढोल वजावे की आई री वे तो बात कर लेना, नहीं तो जईरा पीरी। हाँ पामणा, बोलो, कत तारीख को मांडो थाके? अरे पीरू, 15-16 तारीख को मांडो है अबार फरवरी में। 15 तारीख के तो आपणे घरे प्रोसेशन निकलेगा, तो वहां वजाणो थो, 7 वजा थी राते 12 बजे तक। ने दूसरे दिन वरात में वजाणो थो, वहां वनोरी खड़ेगा जो। 2 दिन का बोल पया कतरा लेगा? अरे ढोल वारा, अरे खुटावती पेला मारी एक बात हुन ले थी। थाए सब तरे को ढोल वजाता आवे कि नी आवे? अरे मारी बेना ने मारी भतीजिया ने घणी दूर दूर रे ने बड़ी बड़ी सिटिया में रे। वणा के वहां ढोल वारा सब तरे को ढोल वजाता आवे। ने कटे वी मांके आवी नासवा भले ढोल वजावे के थाए। ने थी किदो के यो ढोल तो मां वजाता नी आवे। तो कटे मांकी नामोशी कर दो थी। तो पेला बताओ थी मो, सब तरे का ढोल आवे कि नी आवे थाए? अरे बेन जी, अरे अशो कशो ही ढोल को प्रकार कोनी जो मु वजाता नी आवे। अरे मु ढोल वजाऊ नी, हुतो तो को आदमी पग हलावा लागी जा। अरे कई ढोल देख्यो थाने, मारो हुणियो कोनी हाल ढोल। अरे मारो ढोल हुण लीजो थी। थाके भले कतरी दूर रेती वे नी, थाके हंडे वारी पामणिया तो वी सब तारीफ करेगा मारी। ने काव ढोल वारा, वो ढोल के ऊपर भी स्टील की जिम्मा की पराता नी रे, वी नटा थी कशी तकी रे ने। ढोल वजाता वजाता वण पे भी ठपकारे ने वीस वीस में धुन खड़े वणी परात की। जो बाई का वो घणी बढ़िया लागे वा। वो ढोल है कि कोनी थाके पा परात वारो? अरे वो भी लाजो। अरे वंती मांडो गणो हासो जमे। अरे थाल वारा ढोल के, अरे दो ढोल है मारे पा थाल वारा। लेऊं मु थाके। थी तो यूं बताओ के कतरा ढोल वजाणा थाके मांडा में। का रे नाना। अरे कतरा ढोल लागा है के पूछा की बात है कि सार ढोल सही रहा, सही रहा। एरे मेरे सब गांव में मांडा में सार वाजे ढोल तो मारे सार वजा के। और हाँ, ढोल की कीमत हुन लो, 1200 रुपया ढोल लागे एक दन का। या कीमत है आपड़ी। ने पूरा एरिया में मारा बराबर ढोल कोई नी वजावे, पीरू ढोल वारो फेमस हूँ मु। का रे नाना, 1200 रुपया ढोल कई वे रे? ए थारी ने मारी, ए 900 रुपया दंती दे दूंगा ढोल का। 900 रुपया घणा वे ई तो, ये तो कई मारे वहां तो ढोल आया था गांव में 2 साल पहला, तो वी तो 600 रुपया में जाया था, पर मु 900 दे दूंगा, भाव बढ़िया तो 300 खान बढ़िया होगा, अंती ज्यादा मो नी देवागा, थारे जमे तो ठीक, नी तो छोड़। अरे पामणा, अरे कोरोना कोरोना में तो ढोल ही नी वाजे वणा सोरा सोरी का। अरे मांडो को बार बार वे कई। अरे 1000 रुपया ढोल तो राखो बड़ा आदमी, यो 900 को कई सिस्टम है, वो 900 तो गणा में नी आवे। 500-500 तो दो बत्ता तो राखो कम से कम। ओ मारा बा, 1000 रुपया कई वे ओ बादशाह। ओ बादशाह, मारो मन तो खाली 500 रुपया ढोल देवा को तो, ये तो अणा ने बढ़ाई दिया। अरे लिपन का भाई जी, थी तो रेवा दो। आपणे तो वाजा कीधा, वण में डीजे भी है पासे, तो आप ही तो मोबाइल थी डीजे पे ढोल वजवाई लागा। सालो जी, तो आपने ढोल नी करना था महंगा। सालो। ने काओ जीजी, थाके तो बेना ने भतीजा नी तो कणी बड़ी बड़ी सिटिया में रे ने, हैं? वी पासे डीजे पे ढोल वाजेगा ने वण पे नासेगा तो थाकी नामोशी नी वेगा? ओ जीजी मांडो कर रिया हो, 2-5 हजार रुपया हमी देखी जाती, ढोल करो ढोल, थाकी शान रेगा। कई जीव भरिया थी पया में। ओ हाय ओ बादशाह, या बात तो भूली ज गई थी मु। अरे कोनी कोनी, ढोल तो करना स पड़े। अरे भले ही बादशाह 1000 रुपया दांगा आणा है, पर अशी करजो, ज्यादा हद्दी मत आजो थी, ने जिमी ने आजो, ने बीड़ी बीड़ी का पया मु नी दूंगा। मारे तो 15 तारीख के दन हलवाई नी आगा, सुला पे पुड़िया काट ने जिमाड़ू हमू। तो मारा बा थी तो जिमी ने आजो ने 7 बजे तक आजो, हद्दी मत आजो। अरे गाम में डांडा केड़ा आवे ने वणा का दूध खाड़े बेशा को सबको, तो थी ढोल वजाओगा तो बेशा भड़केगा। वाजा वाला है कही दियो मन तो कि 5 थी 7 बजे तक वाजा नी वजाणा था। ओ मार तुम्हारे बे दूध नी देवो भड़के, तो 2 घंटा आपणे यहाँ कार्यक्रम बंद रहेगा वाजा को ने ढोल को। अरे भले जिमी ने 7 बजा बाद आई जाजो थी। वाह, 1000 रुपये दांगा, आई जाजो 15 तारीखे। ओ जीजी, एक आधी शर्त और वे तो हते ही दो। मो शो लागी रो कि मु ढोल वजावा नी आई रूं, पया उधार लेवा आई रूं। वाह, थी कीरा वण में ही हाँ है आपड़े तो। वाह, हई तो दी जाओ, कतरा दीरा हई में। हाँ, हाँ, हई में दीरो मु, 200 रुपया दीरो थो। नमस्कार दोस्तों, अरे पामणा थाएस किरो मु मोबाइल थी बारे वाला, ये वीडियो कशो लाग्यो, कमेंट करने बताजो।